Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente mgafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nanga tela fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente mgafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela, lumingu lwambote kwa yeno awonsono. Twizidi diaka mwamu kimbuka kieto Vava Nsanda, mu lumbu kia unu. Kwa ndonga yawonsono, twazaidi wo ko twasobele e lumbu ye ntangwa tukala luta ova kimbuka kieto va Nsanda. Diambu dia nki, mama nkaka se ngita vanga, e ntangwa yayina ya kiasabala ke ita vana diaka ko mpasi vo twakalanga ova kimbuka kieto Vava Nsanda. I dina vo twasobele e ntangwa ye lumbu twakumini mokena vava nsi a nsanda muna lumbu kia unu kia lumingu. Muna ola ya, kwaku mono nkalanga muna ola ya 16, kizeye ko konso muntu vana kekalanga, katadila kaka e ntangwa ani muna ntangwa ya ku Ngola, muna Ngola wau, muna ola ya 20. I dina vo, kwa ndonga yawonsono ita kutulanda, katutadilanga kaka e ola yayina vo mwene kaka vo ozaidi e ola, eya e ola, kuna Ngola 20 ma ola, otadidi vana kekalanga, vana kalanga i ola yayi, kansi vo ku Inglaterra okalanga, otadidi mpe kaka muna ola ya 20 ma ola, i ola eto tuta yantika e moko kieto Vava Nsanda. I dina vo iluvene kiambote kieno, kiambote, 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 kwa nkangu wawonsono una yeto kala e kintwadi mwamu lokola kiaki, ye nkangu wawonsono ukwiza kutulanda oku nima, iluvene kiambote kieno. O Tata Nzambi kakwaminina kaka kutulunda, katuvana kaka mavimpi, katuvana diaka e mwela mpasi vo twiza kutakananga diaka ovava, vamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, nkotele kala mu live eto, lubokasiana, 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 luvova vo Madia okotele kala, oyantikidi kala e moko kieto Vava Nsanda, Madia wizidi kala mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo lubokasiana, lubokela nkaka, lubokela ngudi, lubokela mase, lubokasiana kanda diawonso, lwiza vwanda ovava nsanda, mpasi vo twamokena. Unu mpe kina mono mosi ko, mbuta ame ngina yani, waluta kala ovava nsi a nsanda, wamokena yeto kala, kansi unu obakidi diaka e mpwasikila ya kwiza diaka mpasi twamokena. I dina vo, o mvovo ikumvana mpasi vo yani mosi kadisunzula, ntete twayantika e moko kieto kitunete ovava. Kiambote kiaku, mbuta Gonçalves. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, nengwa Maria, tondele kwayingi muna lukayisu lwaku. Bika Nzambi kasakumuna. Kadi wau, nkumbu ame mono Gonçalves Pedro, izingilanga kwaku mbanza ya Luanda. Kadi wau, muna kumvana diaka e mpwasi ya kala vava, mpasi vo twamokena e mambu ma ndinga eto, yau yayi ikutuvananga e lukumu. Ingeta, ingeta, ingeta. Eyayi i ndinga eto kikilu, mono nzolanga toma vovela e kingana kiaki vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ovava, ndinga yayi ya Kikongo i ndinga eto, i ndinga ya nkaka zeto, ndinga ya nkulu zeto, i dina vo mono Madia kimonanga nsoni muna vova e Kikongo ko, i diau dina yatoma kwiza kudisunzula kikilu mwamu ndinga ya Kikongo. Kimputulukezo nzeye kwame ko vova, kansi yatoma kwiza sunzuka muna ndinga ya nkaka zame, muna kiame kikilu. I dina vo, kwa yeno awonsono mpe ntoma kuluvovesanga, ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko. Bana bazeye vova e Kikongo, bavovanga e Kikongo, bana ka bazeye vova Kikongo ko, lulongoka, kadi eyayi i ndinga eto. Fulu kiawonsono mpe wina, longoka e ndinga vata diadina vana wina, kansi ke tuvilakaningi ko e ndinga eto, ndinga ya Kikongo, kadi yeto tu Kongo dia Ntotela. I dina vo, unu twizidi diaka ovava mpasi vo twamokena, twavwanda vana nsi a nti, vana nsanda. I vava twina mokena, tumokena mama matadidi vo longo lwa yesi Kongo. Longo lwa yeto Akongo. I diambu ditunete ovava, i diambu diadi ditunete ovava mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mwamu ndinga ya Kikongo, i mwau kikilu tumokenena mama matadidi ma yeto Akongo, mama matadidi vo weyi yeto Akongo tusompelanga, weyi yeto Akongo tusompeselanga. Longo ovo lukazalu lwa yesi Kongo. I diambu diadi ditunete vava tuvovela. I dina vo, ntete twayantika moko kieto, ovo ya vana vovo, kwa mbuta Gonçalves, ikuluvovesanga vo, lwiza sonama, lwiza kutulanda omwamu Facebook, Malongi ma Kikongo, ngina mwamu muna YouTube mpe, soneka kaka Kikongo Talk Show, ina mpe mwamuna, lwenda sonama, lwiza mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala, twasavula kaka e ndinga eto, kadi kiaku kiaku, kiangani kiangani. Vo yeto mosi tuvwidi ndinga eto ya Kikongo ke tuzolele yo vova ko, ke tuzolele yo wa ko, e ndinga eto fuka ifuka. Kansi kizolele ko e ndinga yafuka, i diau dina vo, ntoma kulubokela kwa ndumba ye matoko, ngudi yo mase, nkayi, yeno awonsono. Lwiza kutulanda mwamu Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show. Tuna mwamuna, i dina vo, lwiza, lwiza. Landidila kaka mwamu kimvuka kieto. Tukotele wau muna ngudi a diambu, ovo ntu a diambu ditunete ovava. Mbuta Gonçalves, utuzayisa ntete, yeto Akongo, weyi tusompelanga? Tondele, tondele, e nengwa Maria. Tondele diaka kadi wau e kimoko kieto kia unu kiambote kiayingi, kadi wau tuzeye wo e ntangu zakaka, kadi wau namona vo e mwaneno kwa asi vata diakaka kele bongela, e ntangu zakaka kwa kaka e yaya akwa Kongo, kadi wau nzimbu zayingi alombanga, malavu mayingi alombanga, kadi wau kazeye kwau ko nga kia kuma e yatu kadi wau alombelanga yuma yawosono. E wau tuna wau vo mu mokena twina, mu vova twina, bosi disonga kwa ndonga yawosono mu toma bakisa nga kuma kiaki e mama mambu makadilanga muna longo. Bon. Wau kota muna ngudi a diambu, mono ngiantika vovela mpila yayi. Tuzeye vo Kikongo kizeye vovoka kuna Mbanza Kongo, kuteni província ya Zaire, kizeye vovoka kuna província ya Uíge. Kasi wau kuna Uíge, tuna pe ye mbongi zakaka zitadiwa vo município. Kasi tuzeye vo município zakaka, ntangwa zakaka e fwasu akaka atadilanga pe e mambu mau. I diau nzolele yavova e fwasu anatukidi kuna município ya Makela ye Damba, ye kuna ndambu ya Bembe yo fwasu. Bon. E mwana keto nakabake e nzitikila. Kadi wau, makangu ntangwa zakaka abokelanga. Acho que vo, e wo kabake makangu, kabake nzitikila, wele vova kuna kwa katu pingila e mwana yakala. Wo kawane mwana keto vo i nzitikila andi. Kadi wau muna Kikongo wavovanga vo mbuta zatu katadilanga mavunduku. I ngana kia katanga. Yani mwana yakala we kutukaila vo i mwana keto amonanga kuna nzo kwizanga. Kasi wau kina vo, na songo, yani se kalendi zaya kwa diambu ko vo ndioyo i na. Nani kena, kadi wau mbuta zatu katadilanga mavunduku. E yandi wau yani mwana yakala, mokena kamokena ye se diandi. Bon, e ntangwa zakaka diaka mwamu zingi, ntangwa zakaka ngudi a kazi kazingilanga yandi. E ntangwa zakaka diaka ngudi kaka kazinga yandi. Kasi wau afete tala ndioyo, e ndioyo tadidi vo i se. Lenda kala kwandi pe mwana kazi a se. Kadi wau tuzeye muna Kikongo vo, e mwana kazi pe, i mwana kazi a se diaku, se diaku. Bakisi wau mama Maria mbe? Ingeta. O se wau vovele vo, e mono wau mwana keto izolanga. E yandi wau ndioyo se diaku, lenda kala pe vo mwana kazi a se diaku, o kwenda tambike, e kwenda vana e matambe. Ni vo, e mono mwana keto izolanga. O se wau e kiuvu yuvula, e vata yandi kweyi, e mo mama wosono, o luse wau lusumbidi grade zole za malavu. Lenda kala cerveja i gasosa, ye ngalo imosi ya whisky, Johnnie Walker. Ali, lusonekene. Enkesi umosi wa malavu ma sukadi, enkesi umosi wa malavu ma ndudi. I wau. I wau. O se wowo, lusonekene kanda. Bon, e wau kanda diaka e ntangwa zakaka lulenda tula kwandi 100000, o pe 150000. Lenda tula muna kanda. Bo, yandi mwana keto, wizidi ku nzo, kuna nzo eno wau luzingilanga, luvene e wowo kanda, ye ye mu malavu. Yandi o ka se wowo, nete kuna kwa se diandi. O ka nata kuna kwa se diandi, ovele vo mono wau, kanda mbakidi kwa ndioyo mwana toko lutalanga, lumonanga kwaku ntangwa zawonsono. O se wowo. E yandi se ndioyo vuidi mwana keto, bakidi e wau kanda. Bokelese diaka aleke yandi, o pe mbuta zandi. Bokelese diaka e se dia, e ngudi a kazi dia mwana keto. Ya mwana. Ya mwana. Avwende ku kimosi, atadi, atenge kanda, mpasi azaya kwe utukile wowo kanda. Navo atonda wo. Kadi wau bon, e wau, muna ntama, e kanda vutula mia vutulungu. E ntangwa zakaka kadi wau, e ndio muntu soneke ndio kanda, e dio kanda ka sompazananga ko. Wo kanda ulenda vutuka. Kadi wau mwamu kanda, ma yuvulanga makanda ko, e kanda diandi nani, kise kiandi nani, e ngutukili zandi zawonsono. Muna ntama, yuvula yuvulinge mo mambu. Kadi wau ntangwa zakaka, e dio kanda ka sompazananga ko. E kanda ulenda vutuka. Kasi wau kikwenda kwayingi kuna, muna tempu yana yaluta ko, eh? E wau se atanga e kanda, navo atondele. Ale. E yandi se, ye ngudi a kazi, ye aleke yandi avwanda, asonekene kanda ya mvutu, mpasi azayisa kanda vo yeto wau, tutondele kanda. Tuzolele muna lumbu kingandi, lwiza kwaku nzo eto, mpasi lwiza landa e kanda. Yandi mwana keto, bakidi e kanda, e wau wa mvutu, wele wo tambika diaka kuna kwa yakala, kwa mwana yakala. Utukidi kwa mwana yakala. Nzitikila andi. Kuna diaka ukwenda e kanda, olwaka kwana, e yandi se baka e kanda, bokelese diaka a yandi, mbuta zandi, ye ngudi za kazi za ndioyo mwana yakala, yena vo i mwana andi. Kadi wau kanda twasoneka, twavana kuna lumbu kingandi, e wau twabakidi e mvutu. Kasi matukembe vo muna ngonda landa e kanda. E za mvangilu zawonsono, zabokelanga muna putulukeje, eh? Vo apresentação. Luele landa e kanda. O lukwenda landa e kanda, lufwete nata e grade zia. Zole zakotela kuna lumbu, zizole zayantikila e mbokena zeno. Kuna lukwenda yeno wau. Olu se lu se wau, kadi wau, ku lumbu lwa ngani lukota, eh? O lukota kuna lumbu lwa ngani, lufwete vana e grade zole. Zikalanga diaka za malavu manzenza, ye malavu malule. Malula, ii. E una luyantikila mpe e moko yeno, lunete diaka, luvele diaka zizole. Kadi wau yuvula akuluyuvula. Yeno kwa kulwizidi, kiasa ki lwizidi. E yeno, se yantika mona e mbokena zeno vo, kanda twasoneka. E wo kanda twasoneka, i twabakile mvutu. Za mvutu wazo i twizi landa. Kadi wau kwa twasonekele kanda, utuzile mvutu zeto. Olu se lu se wau, kudizaya kwandika e makanda, mpasi vo lwazaya vo, mwana keto kwe katukanga, e se diandi nani, e ngudi andi nani. E kiokio lumbu, ki kuluvana, vana pa kuluvana, ancha tuka kuna e kiokio fulu lukala kuna nzo yo ya mwana keto, aluvene nkolo mia longo. E mio mayikilanga vo, i liste, eh? Nkolo mia longo, nkolo mia longo, i kiokio lumbu mpe, ki lumbu kikala e longo lo lubokelwanga muna putulukeji, alembamento. Lutadidi e lumbu, kadi wau, kuna ndambu zazi zole, bosi atala, kiaki lumbu wau katuna kweto ye mambu makaka ko, kutana tukutana, mpasi vo twakala mane. Ale. E yau, abakile mio nkolo mia longo, mikalanga muna papi ya sonekwa, aluvene. Ero yako lukwenda, alwele kubika yo yima yawonsono. Mulenda kala, mukwizanga gerador, mukalanga fatu ya mase, ya ngudi a kazi, yo yima yawonsono isonekwanga mwana. Kadi wau, kadi wau mu Luanda kutukamba kweto wau, grade zayingi tulombanga, eh? Olusi wau, mbuta Gonçalves, mbuta Gonçalves, diambu ovovele vo lekwa, bindambu bia lekwa, otangidi bina bilombwanga muna nkanda longo. Muna nkanda longo. Mono nzevo, muna kolo kia ntama, balombanga sinsu kaka ya lekwa balombanga. Nkaka zeto, sinsu ya lekwa, mungwa, mwinda wa kolema, lekwa ya sinsu kaka balombanga muna ntangu yaina. Wau, mwamu ntangu eto, lekwa yatoma soba kikilu, kavasala diaka kikilu lekwa ya kisi nsi ko, ovo ya nkaka zeto una batoma lombelanga muna ntama. Wau, nkia diambu diavanga vo twatoma soba kikilu kwayingi, ke tulandanga diaka kikilu mambu ma kinza nkulu ko? Kanana vo ko yi, wo kwani, e nza ita kwenda sobi yi. Mambu me mafete soba kansi e bindambu bia nsinsa fete kala kaka. Kansi unu, tutoma monanga vo batwikidi e nkanda ovo lekwa ingandi yayi tuta lomba. Ovo vo balombelanga mwinda wa kolema, wau vo se geradores ita vo lombwa. Utuvovesa ntete, nkia diambu diavanga vo batoma soba mambu mayingi mpila yoyo? Utukamba ntete kwa ndonga onso no ita kutulanda, bana bena mpe lukatikisu lwa kiuvu kiaki, ivene mpasi vo twatoma zaya. E nengwa Maria, bon, wau landila e mambu, kesi wau vovele vo, muna ntangu ina ilutidi, yuma yakaka alombelenge, wau diaka yuma yakaka alombanga. Katu. Atoma ye tadilila, muna mambu mawonso malombwanga, e yo yuma yawonso no itadidi vo ya ikulu yeto, ka ikondanga ko. Vena ye e makazu. Wau nenda kuvana e kile, kile yai. E mwinda kolema. Kweye kwaku Luanda, vo muna zunga yakaka, atuleona akalanga ye mwinda kolema, mwinda kolema na kwa mutu, kia salu kasalila wo. I diau dina, e mwinda kolema kawakatulwa ko, kasi amwene vo tufwete sosa kiuma kiokio kilenda kala vana fulu kia mwinda kolema. I diau e diau manga e gerador. E gerador vanwa ivanwanga vana fulu kia kolema. E mwinda kolema lenda kala wau muna nzo. Miakalanga mina mwinda akolema. Ikalanga nese wau vo, lenda kala wau vo, yo lumbu kitadidi vo suka mvule, suka mvu. E ya atu awonso amene kutakana, abakidi mwinda kolema, asidi vo, mwene wau nese. E temo wau, bakidi watu awonso. Ka atu awonso no pe kuna vata akelenge mwinda kolema. Mwene. Kasi wau nakale kwaku Luanda, naluvange muna nkolo mia longo, nalutule mwinda kolema. Sweka kwani ka lusweka muna nzo. Disungidi wau, mbote vo lwasumbe kiokio kiuma kilenda sadisa e atu. Ilombe wau alombange e gerador. Ok. Wau diaka, e kiuvu diaka vene. Vo muna tama kalombelenge yuma kwa lombange wau. Katu. Na tutoma tala. E yandi se, e wute mwana, mpasi kwayingi kukalanga. E sase mwana, mpasi kwayingi kukalanga. Pena pe na zole nsafu wabwa ye lutayi lwaku. I diau dikalanga, e ngeye, na vo zola zolele ndioyo mwana keto, fwete kuditala ivo mono wau yafwana kwame, ngina, imona mwana nge wau, vo yandi se, wawute mwana ndi, wasase mwana ndi, walonga pe, watula muna klasi ya nda. Wamanise e shule oso. Mbote nge wau utakwiza kukatula vana moko mame. Fwete songa e sisu vo, e ndioyo mwana tuka kawutuka ye wau sasidi, e mono une baki ya mbembe ya woso. Ilombe wau alombange yo yima kadi. Kwa una tutale wau, talaka nge, Mama Maria. E malavu matsambe wau, na tulomba vo, 20, makuma ya ma litro ya malavu matsambe, kwa mugwana. E lungwila, kwe kwenda lugwana. Mwene. Dimwene wau vo e mambu makaka matete, asika shako vo. Didi twina vo bebesa mambu, o konda vane e luzingu wa mambu. Kwa Luanda, landa kweto tulandanga, kasi landila e mbakilu za yuma, dimwenene vo yuma yakaka yamana sobwa mu yoyo ya e lusuku na kwa ndioyo tuta kwenda vani e mikolo mia longo. Ya i mvutu nele kuvana. Ingeta, tutondele kikilu, tutomene bakisa, tulende kikilu e mvutu zaku utuvene. Kiambote kiaku, kiambote tata Facebook user, keti tata, keti mama mpe, kanti kiambote kiaku. Kiambote Ngongo, Kongo, Ngunza. Ngunza, kiambote kiaku. Kiambote Ana Kolo. Manuel Kolo, e salu kimosi tukalanga. Kiambote kiaku, mama Ana Kolo, kiambote kiaku. Manuel Kolo, Manuel Kolo. Manuel Kolo? Ana Kolo ngete mono vava. Ana Kolo sonekene, kansi e nkumbu ame Manuel Kolo. Mbwene, kiambote papa. Kiambote, kiambote kieno. Kikongo ndinga eto, mu nza makasonekena. Ingeta, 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 i wau wowo kikilu, otomene ovova. Tuna landa kaka vava moko kieto, i wo kwani vo, ekuma kina vo e nza ita soba, muna kolo kia nkaka, o wana makento ka batanganga ko, unu kiaki vo, tanga se tutanganga yeto wana makento, Mama nkaka. Mano André, Mano André da Silva. Tutondele, tutondele, kiyangalele. Ngwa nkazi André da Silva, matondo, kiambote kiaku, tuna mavimpi kiki, kiambote. I dina vo? Esi, kayuvu i dina nge esi Kongo nki? Kibakisi ko e kiuvu kiandi, kibakisi ko e kiuvu kiandi. Kibakisi ko. I dina vo, tuna kaka mwamu moko kieto kitadidi vo e lukazalu lwa esi Kongo. I wo kwani wowo. Kansi tutamona mpe mwa muntu. Mana Maria, Mana Maria, Mana Maria. Yeka yavutule mvutu kwa tata Facebook user kizeye ko nani, yani kavovele vo, e mambu ma longo mayantikilanga kwa ngudi a nkazi, depois sia kwenda kwa mase. Ka wau ko, ka wau ko. E ngudi a nkazi, bokelwa kabokelwanga kuna kwa se dia mwana. E yandi nsangu kavanwanga kuna kwa se dia mwana. Kwa sia vo, e mwana a nkazi aku, kanda kabakidi. I wau makadilanga e mpila yayi. Ka sia ko vo, i wau na tutala, ye se dia mwana ye ngudi a nkazi, nani zinganga ye mwana? Se dia mwana? Inga, se dia mwana. E wau yandi se, e ngudi a nkazi bokelwa kafwete bokelwa. Mambu kafwete ta. Wau, e papa Facebook user nanga olende mvutu zaku. Mavimpi maku, mavimpi, tata Eduardo Karisto. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote tata Miguel, kiambote kiaku. I dina vo, tuna kaka. Muntu uta bokela, muntu uta bokela. Alo? Alo, alo? Alo? Alo, alo? Alo, kiambote kiaku. Mukugwa twena, mukugwa twena, mukugwa twena. Ingeta, mavimpi maku, nsang'ame Maria Masamba, mavimpi maku mpe, nkazi Gonçalves. Ntondele. Ntondele kikilu, ntondele. Awe i, kwe uta kutubokelela, ye nkia kiuvu ozolele yuvula? Omono i mbuta muntu André da Silva, ku França nzingilanga. Kiuvu ngina kiau kuna kwa mano Gonçalves, una ketuka vovanga, ntomene kunlanda kwandi. Muna mambu ma nkanda malongo. Yandi kuvo, e mambu ke masoba kwandi ko, e lekwa ina ilombwanga muna nkanda, kansi e ntangwa yayi se tuta zingila e mambu masoba. Ludi kwandi kuvo, e kole, makazu ke zimonekanga diaka ko, ke zina mpe diaka yo mfunu ko, e malavu ma nsamba mpe muna mabaka o lungwila, muna mabaka kuna Luanda, mpasi lwina, ludi kwandi. Kansi mpe vo tutomene tala kikilu, o yeto Akongo, unu kiaki vo tutomene tala, ndonga mpangi zeto miote mia nkento kilu mene mia mfunu mfunu, batanga mpe e sikola mpe. Kansi o unu kiaki bena funta. E diambu diodio ke tulenda kudiyuvula kiuvu ko, e kuma nsanga zeto za kento befuntilanga o lolo? E kuma befuntilanga? Mu diambu tufeti tala ko muna nkanda, e lekwa yayingi mpe kilu tulombanga kweto. Kilenda kala ko kuna Mbanza Kongo, mpila nkaka belombelanga, kuna Puri mpila nkaka, kuna Sanza Pombo mpila nkaka, kansi kuna Congo Démocratique, Antandu, Ndibu mpila nkaka. Kansi vo tutomene tala kikilu, o yeto Akongo, muna vova, mono i Nkongo ngina, ngita vova wau. Kansi nanga fu kiambi tuna kiau. O unu kiaki muna sompesa o mwana, muna nga muntu tateka o muntu. Kansi muna sompesa o mwana muna, feti kala kwani ku diambu dia sintu. Kilenda kala ko vo ko, mu diambu ntangisi o mwana mu sikola, o mwana muna kunsansa mpasi kena. I wau e lekwa ina yonso tulombanga ina, ikufutila e nzimbu zazina zawonso watangila o mwana bien, e nzimbu zazina wankatulila muna vumu kia mama andi, okolele, bosi zifwana. Kuna kwa mono muna ke diambu dia nsongi ko, o unu kiaki, aki tata nkento kutu, au nsumbidi e kimbundi. O yandi sipero gwanga kaka, ema mema aza kema oko maya sika. Utamona, e mambu mawonso momo, nanga yeto Akongo tulenda vutuka kilu kuna twatuka kilu, kuna ngiansi kilu mpasi twatala kikilu e fu kiokio fu kiambi, o kwaku Mputu kutu tuzingilanga tusidi o wau. Vena nkaka, vo katumisi o mwana andi wizidi o kwaku, vo nge yakala ovaikidi mpasi wenda sompa ndwani o mwana, ofeti kumfutila ntete nzimbu zina bambokelese o kwaku, bamfutile tike, ongeye yakala ofeti zo vutula ntete, bosi okwenda sompa nkento ndwani una. I dina vo kuna kwa mono muna diame, tufeti vangulula kikilu, twatoma tala, kadi e gerador, vo tomene tala e gerador yoyo, mazu ivanganga ya ngolo kikilu, vrrrr, dianu mwenanga unu kiaki, o tongo twayingi twa nsanga zeto twakota e mfwanti. I dina vo, nanga, e moko kiokio kia mfunu mfunu kina, ndonga beta kutulanda, nkazi ovovele kwa okala, una ovovele, ludi kwandi, unu kiaki e mambu masoba mena, kansi mpe nanga muna mono tufeti vangulula, kadi eza kaola kikilu e fatura zankaka belombanga, e nkanda e lekwa kikilu yingi kikilu. Utamona. Donc, nana vo, yeto Akongo ndonga twina. Kuna kise, kuna kingudi lufeti kaya e lekwa, kansi eza kaola, muna vovela muna Kikongo, muna Kimputulukezo, exagero, en français, c'est un peu exagéré. Donc, tufeti vangulula ntete e fatura zeto. I diambu diame kaka nkele diau muna vo. Ntondele. Tutondele kikilu, tutondele muna kutubokela, muna vana mpe e ngindu zaku, muna vova mpe e diambu, e diaku ditokanese mwamu moko ekiaki, tutondele kikilu muna mbokelo aku. Mano mbuta Gonçalves, kizeye ko keti mvovo una wau wa kudikila. Muna iwau, iwau, iwau. Tondele, tondele kwayingi, mano André da Silva, kadi wau tumokenanga kwayingi muna mambu ma yeto, yani pila yaku una, i muntu ndiona kazola kudieka ko. Yani na diambu diambote vovele, na diambu diambi mpe vovele. Tutondele kwayingi, nzolele vana kiambote kwa kundi yami ngita mona wa, César, Helena, Manuel Kolo, awonsono wau tutondele kwayingi. Bo, mano André, mawonsono momo ovovele, ndungidi aku. I diawe wau, tufete vutula matondo kwa Nzambi, ye vana mpe matondo kwa Papa Mpanzu, kadi wau e mama mawonsono mama tuvanga, wo tuta mokena pila yayi. Eza mbokena zeto, kazina za katu ko, kazina za mpavala ko. Zizi kutunata muna tala e mo mambu mambote ye mambu mambi, mpasi vo twabaka e mo mambote, twatala i twenda tangalela. Kasi mono itoma talanga muna tongo to twawosono. E va imwenanga ke ntima e mpasi. Kamalongo, Kamalongo, imonanga vo e nzimbu avavananga zingi e ntangwa zakaka. Kasi wau, na tutala muna yo yuma alombanga, kimwene fulu kwe kiokio, kimwene kiuma kwe kiokio, nenda mona vo, i kese wau abokele muna Putu vo exagero, eh? Bon, na tutala muna Kamalongo kinzitikila. Evovo nenda mona vo vena ye yatu alombanga fuka dia nzimbu kwa mwana yakala, sunga kutu na zaya vo e ndio mwana yakala, va fulu kia mbote kasadilanga, eh? E nzimbu wau zayingi akulomba. Me tondele wau, tondele kwayingi papa André da Silva, ngwetu wa kazi, i wau, tata, bike Nzambi katusakumuna. E ndio kundi ame ndioyo, César Helena. Tutondele kwayingi, eza mbokena zeto, zizi kutunata mu wana, kiafwasu tulenda tadila, tulenda bonga yoyi. Kadi wau, e yetu Akongo. Luvingila fioti, luvingila fioti. Mono kwaku, o mambu luta vova kita mu gwa diaka ko. Nga nanga mfeti vaika yavutuka diaka, mpasi vo mutoma kugwa ngena, mutoma kugwa ngena. Mu gwa diaka. E wau kadi wau, yeka yavutuka. Luvingila fioti, ngina kwisi. Eduardo Lima, tutondele kwayingi, tutondele kwayingi, Eduardo Lima. César Helena, tutondele. Bike Nzambi katusakumuna. Ubazaisa bayambule maso. Kadi wau, e Face user, kizeye ko kati nani nkumbu, e mwana yakala kasaswanga ko. Sakisa tusakisanga. Mwana yakala kasaswanga ko. Kayambu utondele. Ngwidi mambu makwe e ngwa kazi. Wau vingila tutavingila, Eduardo Cristão Alutete. O nsombi mbizi a mazi atomwa, ndumba zifutanga ke mu diambu dia wete katu sikola ko. Bon, tutondele papa Eduardo, i wau, mono pe diaka ivene ndungi diaka, kadi wau e wana ketu afutanga. Kamuna ndombelo kwandi ya. Alo? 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 Muntu uta kutubokela. Alo? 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 Kiambote kiaku. Mama Nkenge. E Mama Nkenge, ngina kiau, kia vana. Kadi ambu, Mama Nkenge, mu kuwa twina. Nunangini, e kiese kikilungila kiau, muna e kiuvu mono mvana. Wana makento kaka tuvovelanga, oyandi mwana yakala, kasanswa kwe? Mwana nkento kaka wasanswa, belombelanga e nzimbu zayingi. O wana makala mpe sanswa basanswa. Oyandi mwana nkento lombelwanga e nzimbu zayingi ye lekwa yayingi. Kina kekwenda kuna longo, nki kekwenda dia? Nki kekwenda kokwana? Oye, omono yasompwa, o mase mame, mwiku, su, nzungu, panu, yungulu, yoyo yayenda nati kuna longo. Ina yayenda kokwana, yadianga kuna longo. Yandi yakala, yandi mosi zavo kutu wau mu sikola, yeto nkole mu sikola tukwendanga. Tanga tutanganga yeto nkole. E família o nzo no bele kwau. Oyeto tusidi sala wowo. Sia vo meso kaka se twakwabulanga. Ke mono, e diambu diodio monanga kwa yeto Akongo, ke mbote kwandi ko. Kuma, oyeno anu sala sala muna nzo nukazadidi. Oyau babongele lekwa, bele. Oyeto tusidi sala, oyeno, ongeye mwana nkento sompelo yo yakala nusidi. O se nkento kutu si kufila diau ku longo diaka, unadikilwa diaka. Omono kutu yasompwa kizeye lamba ko. Oyandi yakala diaka kutu sia oyandi yakala se wandonga ngo lamba. Sia vo mpasi dikalanga vovo, wana makento kaka tukotelanga, wana makala ne so mono yayenda kuna longo, kizeye lamba ko. I ambu dia mpimpa, tufwete kotelanga mpe wana makala, ke wana makento kaka ko. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. Mama Nkenge, muna sokesa vo diambu diodio, teti kudiangidikanga ko. Idina vo tuta mokena vava mpasi vo twazaya dia mambu, o wantu kele diakalelanga ko muna nsompeselo za yeto Akongo. Idina vo, tutondele kikilu muna kutubokela. Mbuta Gonçalves, mvovo muna diambu diadi Mama Nkenge kavova. E Mama Nkenge, tutondele, tutondele kwa yingi muna mpova zaku. I diau wau, kadi wau, i diau. Muntu diaka utubokele. Alô? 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 Kadi ke tuta kuwa ko. Eto vana e mvutu kwa Mama Nkenge, Nzembo. Ingeta, tolongo. E Mama Nkenge, tutondele kwa yingi muna yuvu yaku, i muna mpova zaku. Nzembo, e mambu mawonsono ovovele, ndungidi yaku una yau. I diau wau, ya moko yeto, itadidi vo mpasi vo twakatula e mambu mambi mawonsono tumonanga muna muna tongo twawonsono, tukalanga muna zunga yeto yawonsono. Kadi wau, vena ye nsadilu zambi zifwete katulwa. Kadi wau ka mwana nkento kaka ko sanswanga. E mwana yakala mpe, sanswa kasanswanga. I diau wau tufwete tala vo, muna ndombelo za nkolo miomio mia longo, e yau mase afwete tala kia yuma alenda lomba, mpasi vo e ndio mwana nkento kakwenda kuna longo, dia mpe kakala dia. Nzo mpe, ntangu zaka kayina ye nzo ko, ntangu zaka kutu kayina manisa tetu kwe escola. I diau vo, kwa makanda, ndinga zawonsono, sungula owo atukidi muna zunga yoyo ivovanga e Kikongo, mbote twatoma tala vava mawonsono momo, e mo mavanga meto tukalanga ma muna ndombela ya yuma yawonsono. Tufwete kudifiongonona, kadi wau, e zozo e mavanga makalanga mambote ko. Mbote twatoma tala, weyi wau, kia ndombela tufwete lombelanga, mpasi wau, e mwana yakala mpe diaka, nge zitu diawonsono ko. Kadi wau tutalanga wau muntu na sopa kazolele sopa, nesi anivolele kanu, e? Nesi nge volele kanu wau, e mbebe yawonsono ilweke wau kwa nge. Ulwaka diaka kuna nzo, ke se wau e nkanda Nzambi uvovele vo, muna nzo, e nge mwana yakala, nge wau fwete kwenda bonganga e madia mpasi wanata kwaku nzo. Wanatanga kuna nzo. Mpasi zayingi tukalanga zau. Tutondele kwayingi mama Nkenge muna mpova zaku. Ingeta, ingeta kikilu moko kieto kiambote kikilu kina. Kansi tulenda kio fukola kukunu. Bosi tukwiza diaka twa kukuna kibaka. Diambu na ke moko kia kikilu kia mfunu kina. I dina vo, tuta kaka vava ntwa diambu, tukasa lwa yeto, lwa Esi Kongo. I dina vo, kumonanga vo, wo kaka, o mama Nkenge, tukilo vo bavo. O yau mase ye ngudi za nkazi, belomba kwa yayingi. Kansi, o mwana nkento wake kwenda kuna longo, kazevanga mama matikila. O se nkento kuto kwenda kutikila ngo mwana, vo wele kusindikila kaka, yelandila ko mwana, una kiambote, o kena kiambote. Tata Daniel, i momo kadi tuta vova vava, mama longo, bonso muntu una e mbila, e mambu mani malongo, i mambu mama tuta vovela vava. Mana mambote, mana mena kaka ovanga, kansi mana mambi ka mena kikilu ko. Ete, mpimpa, mpasi vo twasoba. Kizeye ko, o bantu bena kuna Lima Masini, vo balenda kutusingikila e mvovo, kadi e mvovo mita kutuvutukila kwaku. Dodokolo lutusingikila e mvovo mieto. O mambu tuta vova, meta kutuvutukila kwaku. I dina vo, o mwana nkento olombele nzimbu zayingi, o mwana yakala mpe otadidi vo, i yakwana kwame, fita kwame fita. Vana kwame vana, ovene, kadi lwake lwako kwa kuna, o mwana nkento, olamba kazeye, kazeye sukula e nkutu yakala. O luzitu mpe nkatu. Wau, o mwana yakala ndioyo wau, mfwilu kebaka. Kadi ovene nzimbu zayingi, kansi keta ko bakila ndandu yasikila. Wau, weyi tufwete vovela ko, weyi aki tata nkento bafwete tadila e mambu mambile yo? E Nengwa Maria. Kalunga mbuta Pascal. Kadi wau, tumwene vo, nga tudiatika kaka vana kinzitikila. Katulweke ko kuna, ka diambu ko. Nzeye mbote vo, e lumbu ikwiza, bosi tukala ye ntangwa, mpasi vo twamanisa, kadi wau mbokena zeto zina zambote kwayingi, mambu mayingi tusolele, e aki tata nkento, kutu vo babakidi nkaka. I wau. Aki tata nkento, vo babakidi kaka e mbuni yau, babakidi. Ebe monekanga, tata. Vila, vilanga i wau, ndungidi aku papa André da Silva. I wau, i wau, e diau tuta vovela vava. Awonsono yoyo, ena alenda kudikutikisa, mpasi vo twatala e mpila yoyo yambi matadilwanga e mambu malongo kuna kwa Kongo, dikala diambote kwa yeto. Kadi wau, vena ye mambu mambote. Kadi vena ye mambu mambote matadilwanga muna longo, vena mpe mambu mambi. E mo mambu mambi, tufwete katula. E mo mambu mambote, mafwete sala. Kadi wau ka makala mambote ko. Vena ye muntu, luzolo kena lwau lwasopa, kansi wau, e mbakilu mpe nkatu. E wau se lunangile kulombe yo yima. Se lunangile kulombe e yima yayingi, kakala yau ko. Muna kadi tuta mwene wau, ana yakala kaka. Kazolele aka landa kwe momo mambu, malendo ngo muna sisa mia nkazi zeto. Tula kwanika e lukau kwa mwana nkento se vo, na itule lukau, wa yandi, mvwende kwame, e mambu mawonsono mamanisi. Kansi, ntomene zaya vo, kwa wonsono yana abakanga ana akento, muna konda kwa landa e sisa miawonsono, mpasi fioti, malenda kala muna ntwala. Nzeye mbote vo e lumbu ilanda, muna mbokena zeto, bosi tutoma vova diaka, kwa wonsono ana zingilanga ya nkento, nkento akuzinganga yandi, ana konda vana e nkolo mia longo, kuna ntwala, nkia mambu malenda kwabwila. Nzeye mbote, bosi tukala diaka e lumbu yankaka mpasi vo twavova e mambu. E diambu tule, e ngudi a diambu kaka tuna diau vava. Mokena. O wambuta zatu awonsono tusele yau, mbote twamokenanga yau twatala, wetu, nkia nzila tulenda landa, mpasi vo, E nkolo mia longo ka mikadingi ko, e muyoyo fwasu walombelanga. Kese wau kuna Palanca, yeto kwa ku Luanda kuna Palanca, se mbuta wakelenge ko, e Mavwila Makamanta. Salu kia mbote katoma salanga. Yandi wabokelanga e yatu awosono, mpasi vo twatala kia fwasu e longo lufwete kalanga lwa yeto Akongo. Kansi wau wafwa kwandi. Mbote vo akaka diaka ena kwandi, ayenda vange mu mambu mavengenge mbuta muntu Mavwila Makamatambu. Ingeta, ingeta, ingeta. Moko kieto kiambote kila vovela ko, nsompeselo za esi Kongo. Nsompeselo za esi Kongo, kanana komo konso kia zunga, ovo konso kia kanda, bena ye mvila ule evangilange mambu. Kansi, kina vo yeto awonsono twa Kongo twina, tufwete kani kuti diambu dimosi disoba, kansi mambu mafwete kwendela kaka nzila mosi, kadi yeto awonsono twa Kongo twina. Dina vo, muna nkolo balombanga vo mbele ya, nkia nkumbu kutu yena ya, mbele ya, yeko mbuta Gonçalves, mbele ya nki balombanga, nkumbu ita kumvila kanwa. Nanga mbele ya mpata, nanga i wau, oyo, wau, e mbele yayina, mpila kina vo kolema kaya sala diaka mputu ko, ke tulenda yo lomba diaka, jika ndo ni ipi lomba pana. Papa Eduardo, masono ma WhatsApp se maluta vava, babake masono mamana, utubokela, mpasi vo wamokena ye. I dina vo, tandu kiakina mbele mpe balomba, mbele yayina mena monekanga dia. E masono ma WhatsApp mena luta vavana. Konso muntu una ye nsatu kabokela, masono mena vavana, utubokela mpasi tumokena. Wau e mbe, kolema bavingisa yo pana Libertador. Wau, e mbele ya mpata yayina, tiale kwa tiavingisa pana. Mama Maria, i wau, tomene yuvula kwa kiambote. Nze mbote vo, e kiaki kiuvu kiaku, kizeye ko, muna tala e nkolo mia longo miawonsono, vakatu kizeye ko kia kiuma kiokio asoba muna mbele yo ya mpata alombelenge. Katu kizeye ko. Twende tala e mambu mankaka, e yo fwasu. Kadi wau, landila mpe e mvula zame, mono ngina i mbuta muntu kwayingi ko. E mama kadi tomene mo zayila, ngina vo landa itoma landange mambu, kese fulu ka vena veta talilwa mambu mono pangina. I diau, kavena diambu ko. E kio lumbu tukala, tuvwanda diaka vava, vana iyuvanena mvutu. Kadi mfwete kwenda fiongonona e zo mbuta zazo, no. Pasa za kumbe ki wau kalombelanga diaka ko e mbele a mpata, eh? I wau. Ke diambu ko, ke diambu ko. Bosi tukwisa diaka. Basi vota, ngwidi e wau, eh? Ngwidi e wau ndidi. Widi, Mama Maria? Ngwidi ndidi. Kamba ikukamba, kadi wau. Na tutale miomio nkanda misonekwanga e wau. E yo mbele kaikalanga ko. Wau yuvula kwa zo mbuta zatu, eh? Wa kuma kia ke yo mbele kaikalanga diaka ko. Ke diambu ko. Yeto awonso wangu, usadidi, ye kiuvu kiokio, kina tukina kwiza diaka. Kizeye ko keti muntu ndo uta bokela. Luvingila. Alo? Ingeta, papa Eduardo, manga kayuvula, we kalenda kotela ka mpasi vo kamokena, bokela kazolele bokela mpasi vo kavani kiuvu, kansi wau. Nze mbote, papa Panzu kalenda kutusadisa. Yuvula, vo ke tukala e ntangwa ko, lumbu kiankaka bosi tukwiza diaka mpasi tukavutula, kansi olendi vana e kiuvu kiaku. Keto na sema wa abonge. Kazole kuza kusopa. Kidi na kani kidi na tabia ukulu kidi muna. Ala tete kasopa. Mama Maria, kese ndio muntu zolele bokela, tuna ye nimero vovo alenda bokela kwau. Mama Maria, yatuka ita visa ko, kadi wau, e kiuvu kiokio, e kiuvu kiokio, mpasi vo atwa wosono, etwa wosono na valongoka tutalongoka. Vote muntu una bokela kazolele bokela, e nimero vaine vovo lenda bonga kwandi, mpasi vo kabokela. Kedi amu ko wau, papa. Te utulandi, papa, mpasi vo mbuta Gonçalves kavana e mvutu a kiuvu kia. Tutondele. Ingeta. Ingeta, ngeye sala kiambote. Mbuta Gonçalves, e kiuvu kia mpangi utukoke, yani vo, o nkento vo osompele kala nkumbu a ntete, osompele nkumbu a ntete, o longo lutuki. Wau, o yakala una kwiza kunsompa diaka nkumbu a nzole. Nga kafwete kumvanina diaka e lekwa yawonso ina kavaninwa muna longo lwa ntete, ovo lekwa yankaka katula bekatula, ndambu kaka bafwete kumvanina? Kiuvu kiani kavene. I wau, tutondele, tutondele. E kia kiuvu, kiambote kiayingi, kiambote kwayingi kina, kasi vutu e mambu makadilanga. Kadi yatwa kaka, e ngindu zina zikalanga kuna vata, abokelanga ketwa kaka vo, segunda mão, primeira mão, o mambu kamakalanga ko. Weka kadi le keto, ana ya kena yau, ana tanu kena yau. E wo ozolele ndio keto, wo kwenda soneke kanda. Kava katululwanga kiuma ko, avo e ndio kena kala vo mwana kena yandi, ndambu katuvana katu. Yawonso no ilombwanga kwa ndioyo mwana keto, mwana ko, yau kwandi pe ilombwanga kwa ndioyo una ye yana. Kasi vena ye yatwa kaka, muna mavata, didi dia nwanina e mwana mpasi vo mwana kenda na longo. I mavangu makaka kalanga mau masa vo, na bokela mwendi o segunda mão, ana kala kena yau, e muna ndombelo, e ntangu zakaka, e yuma va alomba ka yafwanana ko kwa ndioyo okondele mwana. Mambu mavanga makwani mavangamanga. Kasi vena ye yatu atadilanga yoyo faso. Muna mvangilu za nkolo mia longo, kamakalanga ko. Kasi vena ye yatu alenda vangile pile yoyo, didi dia nwanine longo lwa mwana. Nzembote, mukumbakisa luna mangita vovela? Ingeta. Kashako vo sisa una wasona mawa sha vo, e ndioyo ana kena yau, e fatu tuna lombela pile yai. E ndioyo na kondele mwana, fatu tuna lombela pile yai. Katu. Awosono kakala ye mwana, kakonde mwana, pila mosi kala lombela. Kasi vena ye mase, una tatile mwana ni mpasi vo kende ku longo, mpasi vo mwana yakala, kine wovo, yani kutu wana kala kena yau, kasi wa ndio mwana yakala, sopa kazole kusopa, bitu wa lombo, katule lomba yo yuma ko, tuna lomba kwa ndio kena ye mwana. Nzembote, lubakisi? Ingeta, ingeta, tumene bakisa tiyo, nanga mpe ubakisi, tuboke no kwa ba, tumene bakisa. Ovo pepe na kikili yensi, kili kabo wa tundwa vo, o nkento ka ntalu eyi kelombelwanga, lekwa eyi kelombelwanga. O nkento na wawuta kala ntalu eyi kelombelwanga, lekwa eyi kelombelwanga. Konso nkento kakala vo wawuta, kawuti ko, mpila mosi kaka belombelanga, kansi konso se una e mpila ni kalendi sadila o mambu mani. O se diankaka olendi katudila lekwa, ndambu a lekwa. Kansi o se diankaka mpe olendi lombela kwani una belombelanga kwa nkento awonsono. I dina vo tumene bakisa kikilu, e moko ki kiambote kikilu, e kansi e ntangu eto i mfoko kele, i dina vo, vova nsuka mu takwa ntangu, ntete twamanisa e moko ki. Tutondele, tutondele nengwa Maria, e diambu dia nsuka nzolele vova. Tuvutudia matondo kwa Nzambi muna kututula muna boki yetu, yandi kana vo kuna nsi za Putu kazingilanga, kansi kavilakananga kwe ndinga yandi, lumbu yawonsono, nangi ne e bokele ya atu awonsono ena muna fulu yayingi, mpasi vo twanata e ndinga eto kuna ntwala. E ma mambu tuyantikidi unu, katumanisi ko. Kinzitila katuvovele. Muna lumbu ilanda, bosi tumanisa, twafokola e mbokena zeto. Nzeye mbote vo atu ayingi adizole yuvula, avana e yuvu, mpasi vo azaya mambu makaka, kalumoni ntima mpasi ko, vutuka tuvutuka muna lumbu ilanda. Tutondele kwayingi, Mama Maria. Ingeta, bosi tuzina vutuka diaka, twavovela kaka, muntu a diambu ditadi kuvovela ondo. Kaza lo, ntompeselo za efi, dina vo ke tukokwene vo, kiatika kaka kianti. I dina vo, bosi diaka tukwiza, ngasi tusa toma fokola e moko kiaki. Kansi ntete twamanisa, Mbuta Gonçalves, vana mbote kwa nkangu awonsono ukutulanda, kwa kanda diaku, twafokola kweto. I wau, ndonga zayingi tamone wau, ngina ye nkundi yame, César Helena mu kumona ngina, Eduardo Lima mu kumona ngina, Manuel Coro mu kumona ngina, ye mbut'ame Manu Jaime mu kumona ngina, ndonga ingina, kuna kwa awonsono, lumingu lwambote, bika Nzambi katusakumuna muna mama mawonsono. E mbazi wau lumbu kia kisalu, bika lwakala ngyantikilu a lumingu lwambote, kweno awonsono, tutondele. Ye mpe kwa ngeye, nengwa Maria, ngyantikilu a lumingu lwambote e mbazi. Ingeta, ingeta, tondele kikilu, mono mpe mvutudi e funda dia matondo. Kwa ngeye mbuta Gonçalves, otambulwidi okutuvana e ntangwa kumosi, kasi kwiza twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, tumene yangalala, funda dia matondo kwa ngeye, funda dia matondo kwa mbuta Mpanzu, kutukutakesanga diaka mwa mu mpat'eto va nsanda, i dina vo matondo, matondo kwa ndonga yawonso itulende, e ndonga yawonso ikutulanda okunima, ngwa nkazi André da Silva, yani otoma kalanga yeto ntangu zawonso, kiambote kiani, na matadi ya Fransa kekalanga, kiambote kiki. Ye kwa kanda diame diawonsono, kiambote, kiambote, kiambote kwa yeno awonsono, i dina vo, lumingu lwambote, o Tata Nzambi katulunda, Tata Nzambi katuvana e ngolo, mavimpi, twakala kaka mavimpi malunga, bosi tukwiza diaka kia lumingu, ngasi tuzamokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko, tuvovanga Kikongo, tala mono nkweno, landa e kimbangi kiame, yakinu ntete mwana ndumba kansi Kikongo, toma dodo, monanga tuta kikilu, tutanga Kikongo, kimwena yo nsoni. I dina vo, kwa dina konso na kikilu, kiambote kieno, lumingu lwambote, ngyantikilu ya lumingu yambote, mawonso tuvanga, Nzambi kakala okuntwala a mambu meto, yani katutwadisa, okunima kakala vo yani kutukeba, yani kutukenga, ngasi vo wana nsusu kuna nsi a mave ma ngudi au. Dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, toma sala. Yo, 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 yo. Yo. Tamo aqui. Aquele stress, e o Maia manda ver. Yenda kuna ya uchila, involve swange ya ya.